Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ, Mawuxó xlá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Dɔn nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Wěma 39, bɔ è ka ɖe 5 sín mɛ ɔ́, nabí kpo wɛ é ɖe nɛ́? Hwenu e mi ná ɖo tamɛ lin wɛ, bó ná ɖo akɔ́nta mitɔn bló wɛ ɔ́, na flín mi ɖɔ lé mǐ fó kpódó Mɔyízi wéma lɛ́ɛ kpó. Wěma atɔ́ɔ́n jɛ́n wɛ. Mɛ e fin súnzɛ́n mɛ ɖiɖɔ ɔ́, é mɛ ɖě jɛ́n wá ɖo ajo wú ǎ é. Énɛ́, égbé ɔ́, mǐ ná hun nǔ sín tanwéma lɛ́ɛ nu. Tanwéma lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ xó wɛ yě ká ɖɔ? Mi ma ko tunwun ɖɔ lé Sɛ́nflínmɛ wéma ɔ́, yě ko ɖo akpágbé yíkúngban ɔ́ kpá tútútú nɛ́. É kpo nǔɖé kpowun ɔ́, è nǎ jɛ ahwan fun jí lobo ná yí to ɔ́ wɛ. Hǔn, wěma 12 e nyí tanwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe: Jozuwée, Hwɛɖɔtɔ́, Wlǐti, Samuwɛ́li akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, Samuwɛ́li akpáxwé wegɔ́ ɔ́, Axɔ́sú akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, Axɔ́sú akpáxwé wegɔ́ ɔ́, Tanwéma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, Tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, Ɛsidlási, Neemíi kpódó Ɛsitɛ́ɛ kpó. Hǔn wěma 12 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka jɔ ɖo wěma 12 mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ? Yě yí to ɔ́, bɔ axɔ́súɖuto yětɔn ɔ́, é syɛ́n, bó sá vɔ̌, bó gbló ada. Lo ɔ́, tónúmase kpódó hunsinsɛn kpó wá dɔn yě, bɔ yě wá yi kannumɔnɔgbénu. Có yě ká ná yi kannumɔnɔgbénu lɔ ɔ́, yě ko dó má dó we hwɛ̌, lobɔ akpáxwé e ɖo totaligbé ɔ́, é yi kannumɔnɔgbénu, bɔ akpáxwé e ɖo tofɔligbé ɔ́ ɖo fínɛ́. Lo ɔ́, é lɔ ɔ́ wá yi kannumɔnɔgbénu. Ée yě yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, yě wá lɛ́ kɔ wá. Ée yě lɛ́ kɔ wá é ɔ́, goxɔ Mawu tɔn e yě ko bló ɖ'ayǐ ɔ́, ahwan kpódó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó bǐ wá é ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é yi gúdo, bɔ è lɛ́ wá vɔ́ wá bló ɖó. Đěe è wá vɔ́ bló ɖó ɔ́, è vɔ́ wá vɔ́ Jeluzalɛ́mu gbá, lobɔ togun ɔ́ é wá nyí hwlɛnhwlɛ́n. Bɔ wěma e ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kɛn dó yě wú cacaca. Nú mǐ sɔ́ Jozuwée, Hwɛɖɔtɔ́ kpódó Wlǐti kpó ɔ́, fí énɛ́ ɔ́, wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ xó dó lě e è yí to ɔ́ gbɔn, lobɔ è ka lɛ́ sá ya nú yě gbɔn ɔ́, wěma atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ xó dó énɛ́ ɔ́ wú. Wěma Samuwɛ́li tɔn nukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ xó dó lě e axɔ́súɖuto ɔ́ é jínjɔ́n ayǐ gbɔn ɔ́ wú. Wěma Samuwɛ́li tɔn wegɔ́ ɔ́, é ɖɔ xó dó lě e axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, é gbló ada gbɔn ɔ́ wú. Wěma Axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta 11 sɔ́ yi 22gɔ́ ɔ́, é ɖɔ xó dó lě e axɔ́súɖuto ɔ́ é má gbɔn ɔ́ wú. Wěma Axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 17gɔ́ ɔ́, ɖɔ xó dó ɖěe axɔ́súɖuto totaligbé tɔn ɔ́ é wá gbɛ́ hɛn bǐ gbɔn é wú. Wěma Axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta tɔn 18gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi ta tɔn 25gɔ́ ɔ́, é ɖɔ xó dó lě e axɔ́súɖuto tofɔligbé tɔn ɔ́, è wá sɔ́ ɛ sɔ́ yi kannumɔgbénu gbɔn ɔ́ wú. Tanwéma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó lě e è sɔ́ nǔ nú goxɔ ɔ́ gbɔn ɔ́ wú, bɔ Tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó lě e è hɛn goxɔ ɔ́ gblé gbɔn ɔ́ wú. Bɔ Ɛsidlási sín wěma ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó ɖěe è vɔ́ goxɔ ɔ́ bló ɖó gbɔn ɔ́ wú. Bɔ Nehemíi sín wěma ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó ɖěe è vɔ́ axɔ́xɔ́ dǒ Jeluzalɛ́mu tɔn lɛ́ɛ gbá gbɔn ɔ́ wú. Ɛsitɛ́ɛ ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó lě e è hwlɛ́n togun Mawu tɔn gbɔn é wú. Xó nú sɔ́ dó te wɛ mǐ ɖe fí kpowun. Ényí mǐ ko lɛ́ wá ɖěvo ɔ́, énɛ́ ɔ́, wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖokpó ɖokpó lobo gba jɛ yě mɛ ɖi lě e mi ko tunwun mǐ bɔ mǐ nɔ bló gbɔn é. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́ Hunhunsa, bɔ un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ sín agun Batísi tɔn Xɛvíe Denu tɔn ɔ́ jí. É ná cɛ́ nú mi, lǒ gbɛ́ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.